Kolayi nyi anyishayi, nwenu bonso banangi nyi balondi ba tudiomba etu nungu twa bindidimbi. Tudi tunusekelela bwalu nudi batunanga bikole. Twamba bwa se kulamayi, ikala nulonda tudiomba twetu. Tudi munkatshi mwa kwenza, mwa kunwelela bintu bishilashilangana bidi bikala bihitakana kwetu kuneku. Ndi mwimana kumpala kwenu mwa kunuleja ngimbilu wa kwetu. Ngimbilu wa kwetu, misambu yetetu ya Baluba, misambu ya bangambwa betu, ya bakaku betu, mwetu mu bakishi, mwetu mu Kazadi, mu misoko ya kwetu mishilashilangana. Hanyi ngamba ha nungu mwaba eu nkudi bangomba, madimba manene mwaba eu, Orchestre Masanka. Orchestre Masanka eu mbangomba ba makanda, ba bikuji, badi bikala bimba mu musoko wa Mwampiana, musoko wa Mwampiana, basombela mu Bakwa Tshiabila. Bakwa Tshiabila, tshisumbu tshia nunku tshidi ku bukokeshi anyi bulombodi bwa Bebe Badibanga. Nanku tunulomba ntema mimpa, nalo bwa se londayi ngimbilu wa kwetu, ngimbilu mulenga. Ikalayi nwenza bwa nyi nwikanuteleja bintu ebi, bidi binukoka ntema ku mianda ya kwetu. Mwetu mu misoko ya kwetu mishilashilangana. Ndi manyi bwa ndonga mwa ngimbilu wa kwetu, ndituka ne bwa kunwelela bintu bionso bidi bikala bileja mianda ya kwetu mu ngimbilu. Tunujingila ntema mimpa. Londayi madimba a kwetu.